Trong he, ti lŏ ăn ma Kôranh Brah đăng ti păng ôi aơ trong lăp phung trong he, sa tu ôi tu. Lŏ ăn Brah Ndu đăng, Brah Ndu mât ma he, ti năm tay phan tu ri, ti păng đăng, ti ma păng nau Brah Ndu ngơi, ti ma he, păng ria đăng, ôi na păng ăn. Ti lŏ ăn ma Kôranh Brah. Tâm ăp nau phung he, ti ngăch pral đăng săk sĕn. Ngăch pral. Lŏ ăn ma Kôranh Brah mât ma he đăng phung păng. Kan du ăn he geh năm suan ngăch pral. Ti lŏ ăn ma Kôranh Brah ngên. Ti tâm ôi aơ, tu channel êng knŏng uănh đê tâm nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi tâm jêh ti tâm ôi nây ti lŏ he uănh, ti ma he tâm păng ria. Phung păng, ti nau Kôranh Brah lah uănh. Jêng he bôk he, he păng ria tâm ôi aơ. Jêng lah Kôranh Brah đăng tâm Brah Ndu mât ma he, kăp kơl he, tu mông he, uli. Ŏk ngăn geh nau rŏng ŭnh tât. Ŏk geh nau uh ah rŭng răng. Lah neh ntu ma aơ jêng geh nau têh răng. Lư nau rŭng răng têh, lư nau uh ah rŭng răng, rŭng sa bi sa neh. Ăp ntil nau tât. Lĕ nau nĕ. He tăng ti jêh, tâm rŭng sŭt nau rŭng răng. Ti geh ma kah he, ăn he gŭ êp tâm Kôranh Brah. Ăn he brao, ăn rnơm tâm păng. Tơlah he mâu geh nau rnơm. He jêng ma nglay săk, dah nau nĕ nau tât. He mâu geh nau he jêng. Knŏng tâm Kôranh Brah jêng geh ntŭk he krap, ntŭk he pôn, ntŭk he kuri. Ti lŏ ăn Brah Ndu đăng uănh ria tâm ndrom samƀŭt Pơrơh Pêtrôs. Nkô̆ 3, anh ta ntrong 3 tât rau 18. Ti samƀŭt nây, ƀă nau tâm rnglăp ơm, ƀă nau tâm rnglăp mhe, ƀă nau nchih mhe, nchih ơm. Ti nau nchih mhe, jêh ri uănh. Ti lah tâm ndrom samƀŭt uănh aơ jêng nau nchih ơm. Tâm samƀŭt aơ, ăn he uănh ria bơ nây. Ndrom samƀŭt Pêtrôs Pơrơh, nkô̆ 3, anh ta ntrong 3 tât ntrong 18. Păng lah ti aơ. Lor lơn khân may gĭt jêh tâm rnôk lôch dŭt. Geh ƀaƀă phung mưch mra văch ma nau khân păng ngơi pir ngơi srah. Ƀư tăng nâm nau khân păng nơm kơnh. Khân păng lah, hŏ nau ton ma nau păng lŏ văch. Yorlah bơh rnôk u che he khât jêh lĕ rngôch ndơ ăt jêng nâm bu rnôk ntơm nau rhăk. Khân păng ŭch chuêl lơi ntơm saơm ma nau Brah Ndu ngơi, geh trôk jêh ri neh ntu luh tă bơh dak jêh ri njêng tâm dak. Ma nau nĕ neh ntu rai jêh lĕ ma nau dak lip. Pôri ma nau ngơi nĕ lĕ trôk jêh ri neh aƀaơ aơ, hŏ jêh ri prăp ma ŭnh. Ta nar phat dôih jêh ri nau ƀư rai lôch phung tih mhĭk. Ƀiălah hơi phung gâp rŏng, lơi ta khân may chuêl ôh nau aơ. Ta năp Kôranh Brah du nar jêng nâm bu du rbăn năm. Jêh ri du rbăn năm jêng nâm bu du nar. Yorlah Kôranh Brah mâu hôm njông ôh ăn nanê̆ nau păng ton tăng nâm ƀaƀă mĭn, yorlah păng srôih đah khân may. Mâu ŭch ôh du huê roh, ƀiălah ŭch ma lĕ rngôch mra tât ma nau tâm rmal nau tih. Nar Kôranh Brah mra tât nâm bu bunuyh ntŭng. Dôl nĕ trôk mra rlau lôch. Ma ăp nteh huy katang jêh ri mpa tâm trôk ŭnh mra sa tât lêk. Jêh ri neh ntu nđâp kan păng ŭnh mra sa lĕ. Yorlah lĕ rngôch ndơ nĕ mra rai lôch. Pôri ueh lơn khân may jêng bunuyh ueh ueh. Tâm nau khân may gŭ ngao krao sach, jêh ri tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu. Dôl gŭ kâp rmiăng nar Brah Ndu gơnh tât, nar nĕ ŭnh sa trôk tât rai. Jêh ri lĕ rngôch ndơ dŭm duh tât lêch. Ƀiălah he gŭ kâp tăng nâm nau păng ton trôk mhe, jêh ri neh ntu mhe. Ta nây yơh ntŭk nau sŏng gŭ. Ơi phung gâp rŏng, yor nây dôl gŭ kâp nau nây, ăn khân may njrăng ma lĕ nuih n'hâm, gay ma păng saơ khân may gŭ tâm nau đăp mpăn. Mâu geh ƀơ̆ ôh, mâu geh nau ƀơ̆, mâu lah nau dơi nduyh ma khân may ôh. Ăn khân may chroh ma nau Kôranh Brah srôih, jêng nâm nau tâm rklaih khân may. Nâm bu Y-Pôl, nô he rŏng ma ngên, nchih jêh ma khân may tăng nâm nau blau mĭn ăn jêh ma păng. Tâm lĕ rngôch samƀŭt păng ngơi ma nau nĕ tâm ban lĕ. Jêh ri geh ƀaƀă, mâu geh ƀaƀă nau jêr gĭt rbăng. Jêh ri phung rluk, phung chroh, mâu nâp rjăp rblang tih, tâm ban ma khân păng ƀư nau nchih êng êng, nau ƀư roh khân păng nơm. Ơi phung gâp rŏng, yorlah khân may gĭt jêh lor, ăn khân may njrăng hŏm klach lah phung tih mhĭk nĕ mra njŭn leo khân may tâm nau Brah păng vĭ, tâm nau mhĭk, nau tih mhĭk nĕ mra njŭn leo khân may tâm nau păng vĭ. Jêh ri khân may roh nau nâp khân may. Yorlah ăn khân may văch ma têh tâm nau yô̆, jêh ri nau gĭt năl Kôranh Brah Yêsu Krist, Nơm tâm rklaih he ma Păng, ma Păng yơh nau chrêk rmah. Bơh Păng n'ho ro, Păng dơ̆, bơh Păng n'ho ro. Amen. Jêh ri ăt Brah Ndu đŏng, he tăng tâm nau Brah Ndu ngơi, he ngên, gay ma he gŭ njrăng. Bu nơm Yêsu Krist, Păng văch lah nô a. Ăp ăn geh nau tât tâm rlôk kăl e, nây tăng tâm bai ma rơh Nôê nây. Jêh lah Nôê păng du rnăk sa păng mbơh nau ngăn ngăn ueh, ăn gay ma lĕ rngôch ƀon lan gay ma tĭng chroh ma Kôranh Brah. Bi lah păng dun. Păng ngơi, tơ păng lah, jŏ jêh kăp pơman nar, hŏk lăng geh nau tâm rklaih, hŏk lăng geh nau mă dŭt tât, ri nau tâm rklaih, ri lah bu dun, nau tâm rklaih. Tơ nôk nây, tơ nôk geh pham nuyh. Yor ri ŏk bu soh klaih, tât tê nau tât. Aƀaơ mhâm păng ton aƀaơ. Ton ma lĕ, tơ nau ma pơkai. He săm, tơ ton ma ŭnh. Neh ntu ma ton ma ŭnh. Yor ri yơh, ăp nơm he ăn geh nuih n'hâm ndrăp, lor kăp gân Kôranh Brah, Păng jŭr văch neh ntu aơ. Tơlah he mâu geh nau kăp gân, he mâu geh nau nsrôyh, he mâu geh nau rnơm tâm Kôranh Brah. Păng mra geh ngăn sa năp. Ăp ntŭk, aƀă ntŭk lŭm neh. Aƀă ntŭk ŭnh sa bri, ŭnh sa drăp, aƀă ntŭk lŭm tâm sreh, aƀă nau sngol ŭnh. Aƀă thậm chí he jêh năp geh nau rôh jôk, nau lŏ kan geh. Yor ri yơh, ăn he nau njrăng. Nau njrăng nây, he ngên. Nau njrăng nây, he njrăng, nau mbơh sa. Gĭt Kôranh Brah, he ntŭk he rnơm, he mbơh sa mdăng ma Păng. Nau nây yơh nau he geh nau tâm rklaih. Tơlah he mâu rnơm ma Kôranh Brah he mâu geh nau tâm rklaih. Yor ri pơkai, lah ueh Brah Ndu đŏng. Ri he răk trong tơm, nau trong tơm nây, nau trong tơm. Răk trong tơm. Ri pơkai. I Philip, i Bêthômi, i Mathiơ, i Thômas, i Yakơ, kon Alphê, i Thadê, i Simôn, bunuyh bri Kanaan, jêh ri Yuđa Iskariôt, nơm rlăng ma Păng. Markôs nkô̆ 3. Răng sĭn. Ok. Răng nau yăk. Anh-rê, Phi-líp, Ba-thê-lê-my, Ma-thi-ơ, Thô-ma, Gia-cơ con của A-phê, Tha-đê, Si-môn người Ca-na-an, và Giu-đa Ích-ca-ri-ốt, kẻ phản Ngài. Nau Mi. Nau sau jêng, lu đăng thì tăng của nó, nchih, thì lu sốt ma, lu pai, lu mau. Chân được. Lu ăt lu đăng thì niêm măng thì lu sa. Haleluya, haleluya, kon lah ueh May ơ Brah Ndu, Brah Yêsu Krist. Mbơ̆ ơi, tâm ya đăng kon ŭnh đê̆ tâm nau May ngơi. Dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu nơm i gŭ ndrel kăp kơl kon, ơ Kôranh Brah, lĕ nau May ngơi jêng nau Brah, jêng nau dơi, lah tâm kon May jêng bunuyh, tơm dam, tâm dŭt năn yŭ an. May kơl kon tâm ôi aơ, ơ Kôranh Brah, ê lor kon pă rhi tâm nau May ngơi aơ, nau May ngơi aơ jêng thay nên dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu nơm jêng ngơi lor. Dăn ma păk măt nau mĭn kon, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Dăn Brah Huêng Ueh May ti gŭ ndrel tâm lam phung chroh May. Ê lor hăn iăt tâm nau May ngơi aơ, ê lor hên gŭ njrăng. Nau rêh hên gŭ ta neh ntu aơ, ŏk ngăn nau rlong uănh tât, ŏk nau ntư ndơm, ŏk nau tih mhĭk. Ê lah hên mâu gĭt năl nau nê. Ê lah tâm aơ, măng ôi aơ, ơ Kôranh Brah, dăn May mât moh, May kăp kơl hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, tâm nau May ngơi aơ, jêng jêr hên kon gĭt rbăng. Dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu nơm kăp kơl, ma păng mbơh sơm, jang ƀon trong aơ tâm păng ti mbơh, tâm lĕ ngăn i nâm ma Yêsu Krist. Amen. Dăn uănh tâm phung oh mon Kôranh Brah Yêsu Krist, play di, tâm păng lah, tâm păng tăng nau Kôranh Brah, Păng jŭr văch, sa ŏk tâm nên nau văch bri, nau Kôranh Brah tâm văch. Nê saơ, ŏk ngul rlăng May, ma tât, gay ma mlư ndơm he. Tâm pai. Yorlah, lor lơn khân may gĭt jêh tâm ma nôk lôch dŭt. Geh bă phung mưch, ma văch, ma nau khân păng ngơi pir, ngơi srơh, ƀư tĭng nâm nau khân păng nâm tơm. Khân păng lah, hŏ nau ton ma nau, khân păng lah, Păng văch. Jêng he saơ nau Brah Ndu ngơi, ŏk kon bunuyh aơ, jŏ ngăn nau kăp gân Kôranh Brah jŭr văch nau aơ. Geh bah păng ngơi, mâu geh Kôranh Brah jŭr văch, ruh săk jang nau dơm he khăt, jêh ri nau dơm, jêng nau he khăt jêng nau i nau dŭt tâm he. Geh bah lah, mâu geh Kôranh Brah mra jŭr văch, păng ton tâm run sămƀŭt aơ, geh ngăn. Nau jêng ŏk nau vĭ. Jêh geh mâu lăng păng vĭ, păng lah ya. Păng mân ntơm bơh ai, tât jŏ ngăn mâu geh Kôranh Brah jŭr văch. Geh nau mâu lăng. Nau saơ ăp nê nau bu, nhu bu krêt ăp nê geh nau tât tâm he. Jêh nau saơ he jêng vĭ ngăn. He iăt rŏng am gĭt, he iăt rŏng rê gĭt. Jêng he tăng kơ nau Brah Ndu ngơi ăp lah. Tu rbăn năm he jêng aƀaơ. Nâm bu tu nar Kôranh Brah. Yor ri